Khắp đi, khắp cái đấy đi, khắp nữa. Má ơi, bạn biết ơi. Tơm ơi. Hả đi, hả đi. Đi, đi. Khắp nhau lẹ, làng Pít Mơ Bàn. Khắp nữa, khắp nữa đi. Khắp đi. Su hầm bàn lan bó đi. Chang buôn cơn đê báu mí phở chích tàu. Tôi ni nong báu mí lán bán đâu qua. Đây là cái xin cứng cái đấy đó. Đồ cẩm. Sáng nay tôi lại cùng cơn đê chủ hàng ơi, anh ấy sắp làm khắp đi. Ăn có tiền nữa, tôi rửa bát. Sư khắp rồi, sư khắp cơn rồi. ơ, Sọ pít bác bà nâng nếp pít nông ơi. Sọ pít đây là Đó là xin ăn cái đấy. Chúc mừng. Những cái tình án bàn đấy, tình án đấy. Ôi, cái sán tưa đều chẳng yên bà, bà rong con, xin têu cả ai nữa. Sán tưa chắng hên nộp cung đin pái chuông. Ai con má đửa. Mười danh. Mười danh. Cái mừng lắm. Má cài, tê đo bùa đáo ai ơ. Pít nông ơi. Hên to pén tái chùa. Ăn đáy mà ngồi tại tốc. Thì nên nhìn tay khửn lan bàn. Bọc bốc sư bá. Nòng pin ơi. Tỏi về đây. Ăn dưỡng bàn này nó giỏi lắm. Tính tỏi, tỏi mới giỏi lắm. Dưỡng bàn này nó tỏi, nó tỏi. Thì như kiểu ăn. Cái bàn này ăn. Hả? Từ sáng đến nọ, tóm tỏi thì như kiểu cuốn Ấn Độ ạ. Đúng rồi. Ý, quên khăn khắp vào nó nhé. sáng trưa nóng. Tẻm mi mua bàn. Ơi, chẳng nhìn nghĩa tăng. Hả, bà, bà. Tuấn má đửa. Dạ, phùa mi mua bàn. Chẳng nhìn nó. Cú ná đính tàu. Hả, bà. Phải đi mua hàng. Ôi, lòng một lúc. Qua phải ngay. Buôn hành đỏ, pin pet, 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 đỏ, đỏ, đỏ. Tiếng ba nong chú cẩm, nằm ma sông ma tăng cài, sông ma tăng ma cài, ai tê. Hả? Tăng ma rê sáu bê tăng. Má men nong, ngắm hót cắm. Mái đi vang vang. Men sương hoài lưới vang bên tai tờ ai ơ. Ôi, ta ba pay đài bản. Báu to bản. Tang mang mương thành. Xin mở khóa peng ba. Ta ba. Người ta. Ơi, mình. Nhất ơi. Sang macam mana ya, Bunda? Ủa, mẹ nó hút thuốc xịn hả? Hả? Ôi, nóng tệ, nóng tệ. Cái gì tệ? Cái gì có mình sốt cả. Cú lo, nó lộn xẹt, có, đây, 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 Lông, lông đẻ á. Phải, phải, chứ không cho nó nè. Bà mông chứ lông mưa nửa, còi mắt vào. Áo phá. Nằm hù bà chắc bà nhưng mà biết bà. Quay mũi. Bà kiếp phỏ khắp cái nan tăng men. Khắp cái này đi. Ai có mà đảy khắp căn mà được. Chẳng nghe cuốn điều nó. Thôi, ai hí là mến tê, ơi, bố mí khắp có tỏ. Bài bài. Giờ con mới đủ kém tầm những cái này. Nhưng, à, kiếp là, à, vẫn thuê, cái nếp đi non ơi, bắt đầu cả những cái ăn. Nhưng vẫn thuê, những cái thuê. Thôi, đó, bố, bố giáo sầu. Em vẫn muốn sẽ có mấy nếp đi non. Ê, con sư, họ nhang nó thầu. Phải nè bơ, những cái háo vấn này. Học ấy, à, phường ba đi. Ôi, mình à, mình ơi, bơ mí cuốn là tàu. Cắp nó vì, vì đâu bác bà ăn chín đi, học đi nó. Sương khắp du mương đời, nà, thì những cái, cái này ngắm cái này, nó là chia sẻ. Ôi, cái bác bà ăn cho nó ngắm, cái nó máu, mũ, sao nè? Cái bác bà ăn cho nó đấy. Ồ. Khẩu dí nhá. Khẩu dí nhá. Hăn hăn ơi, bắt đầu kìa. Thằng ơi, thằng vào đây đi luôn, kìa, lê, kìa, nè. Thằng đây là, ai có sắp tới, tức là tổng. Kít năm bàn, tôi mình mát, dù ai nó cuốn sửa nát. Ai bố cuốn, ê à, ai ơi, bố dẻo sầu, bà hề đau mén bừa, bố cuốn xin mẹ ai nè, nó. Cái tặng hoa đó, mà bỏng 8 tháng 3 mà. Ờ, 8 tháng 3, hoa ban tươi hình cầu với em. Tặng cái tắc đá này. Nó khửn nưa, khửn nưa, với ai, với nó khửn nưa, ai khửn nưa. Ai ơi, coi nà siang. Siang quảng bó ai nơ, chú ai nơ, cốn siang ai nơ. Nà chăn siang bó bàn, phun ai nơ, nó hạc nơ, cốn siang ai nơ. Nà, hiếu pêng hoa tí tai đó nè, ai ơi, sao là ai tê tính chính bảo lầy. Ít cái cuốn Ấn Độ nó nè, mà lại nó. Ăn ba đà. Lửa tôm nga đó. Má quân mướn cày. Ngắn hoa. Tia sớm. Báo sao sớm nó áo tặng hoa hại nông nè. Nông đà ai nè. Ngắn mưa chớ sao hắm đò sồn piều, cô hắm chan đò pia phải, mà hứa pia nó. Ai ơi, ai ơi, ai ơi, mi. Ai ơi, thế mà hả? Ừ, ai ơi mà. Nó nhắn tin vào bàn nữa đi à? Chị lên thả của ai ơi nữa. Ai ơm. ꞌSịn ꞌnị, ꞌsịn ꞌnị, ai ơm ꞌnị. Chắng ꞌchí ꞌmí báu ꞌván ꞌpẹ kin đảy ꞌnọ. Ai ăn hả? Ai ăn hả? Ai ơm ꞌnị. ꞌMen bẻo ꞌnị ꞌnẹ. Chắng chuông ꞌmá, ꞌmen ꞌdệt ꞌnị, hên ꞌdệt ꞌnị ꞌnẹ. Ai ꞌnị ꞌnọng ꞌnị ꞌnọng ꞌnị, ꞌchí báu ꞌván. Hả? ꞌMá se ꞌlụa lỏ ꞌva? Hên so té ꞌcọ lai se song chuông ꞌmen ꞌnọ ꞌmá ꞌnọ. Se ꞌlụa ꞌmá thôi, ꞌcốn điêu ꞌmá. Ôi, ꞌcọ ꞌchọ ꞌsáo ꞌchí ꞌnị sịn ꞌtẹ. ꞌCọ ꞌchọ ꞌváo ꞌsịn cu ꞌnị. Au pay ꞌván ꞌnị. Hả, ꞌcốn ꞌcọ ꞌchọ ꞌváo ꞌsịn cu ꞌnị, ꞌcọ đang ꞌcọ ꞌván ꞌsịn ꞌnị. Au pay, au pay, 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 au pay. ꞌCọ ꞌchọ ꞌváo ꞌsịn cu ꞌnị. Mẹ pin ꞌsị ꞌván ꞌnọ, ăn hả ꞌnọ. ꞌMá pít báu ꞌván, ꞌtẹ ꞌmứng pin dốc dốc, đu ꞌkhắm ꞌmá ꞌnị. Hả? Dạy ó. Đu sịn pay. Ôi, hả ơi, sịn báu ꞌván. Hả ꞌmá? Hả ꞌmá? Thôi, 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 ai ꞌmá ꞌnị pên ꞌsị ꞌnị ꞌvạy thôi. Hả? Thôi, thôi, ai, thôi. Ôi, hả? Pay. Dứa nè, ố ꞌmá ꞌkí ꞌmá ꞌván nè ꞌmá. Thôi, thôi, ꞌnọng ꞌnị hả, ꞌnọng ꞌnị hả? ꞌNị hả, ꞌnị hả. ꞌVạy ꞌmí ꞌmá ꞌcọ ai ꞌsị ꞌmá. ꞌVán ꞌvạu. ꞌVán ꞌvạu ꞌmá ꞌcọ ai ꞌsị. Ừ. Dứa nè, ꞌcọ pay. ꞌNị ꞌnị, ải ꞌtọn ꞌcọ. Thôi, thôi, ải hả ꞌma ꞌnị ꞌnị. Sao ải nè. Con đứa, ôi. Chết, chết thật, ꞌmăn khỉ mu nè. Mày phải đến tôi, mày. Cứ mày à? Chết thật, bắn. Tao thế mà đi. Mày đi. Mày đi. Màn nó phải gắn bật cái mày. Mày, mày, mày. Ôi, tai ba, ủng hộ mua bữa nào vậy? Ba mươi triệu mì bữa nào vậy? Pên ꞌngu tót căn hại căn ꞌnọ. Đảy. Cứ ꞌmưng pên, ꞌmưng pên nhé, chủ tịch Hòa. Nhăng có báo xi nè. Ải nhăng chăm chaư xư ꞌmưng ꞌnị đi. Phần ăn ba cũng đi. Chị bác cũng như sáng ấy, nả bình bì, bình bì. Ê, mấy thứ ăn lười hảư ꞌngu cũng khá. Không mặc đấy. Không mặc nghe mấy ngày đúng đen thôi. Xịn bơ đây. Ủa, sáng em nói hại hàm. Kiểu có trai này bác. Đấy, tốt năm tám sao là cái bà sạch của mình này, bà này, cái này xíu xíu nha. Rồi, xin, rồi. Cái đó. Xia pay phát xi khả ma xống khong ꞌhau pay ꞌnị. Con đừng có ném ꞌmưng nà ải ơi. Không phải. Không phải. Ủa, sao người hả? Không phải. Hưng ấy. Hưng chứ mất thả. Sao Hưng tít tít thôi hả? Ôi, thật đấy. Ôi, ai tưởng thật đấy, năm chia tay hả ai à? Hên ꞌnọng ꞌhụ báo luôn, hên ꞌnọng căn ꞌcọ báo ma căn đảy, ꞌngu tót căn ꞌma ꞌnọ. Mắn nhảy, nó. Nó ngã. Và ải, ải ôm cái điện à. Ừ. Ủa, trong sạp của nó dù cái nào cũng là bon thì thôi. Anh thì lấy ngay, nó thả thì đi vào bàn, thì lấy như thế nào. Nó đừng nhắc tầm khó, ý nó mùn đá, mùn đá thì đi. Kếp té ꞌnọng ấy. Pay kếp au, kếp té ꞌnọng ấy, căn nà. Ải, nó sai kiếp khỏi, đang ꞌmưng phản kiếp nó hú. Ải, nó mù mù, rồi nó nhắn thì sang cái càng khó. Cái này thì đảy ải ăn. Ải chứ bật đín. Bật đín. Một cái. Ê, bật đín đi, bật đín nó. Ải, ải chứ không, uổn ꞌnọ nhăng chói, ꞌnọ báo chả bắn đấy. Ải uổn xi ꞌnọ. Ải chứ hàng ghê, báo sư. Chứ té ꞌnọi ải thế, ải yên phút chứ đây. Ải uổn. Tỉnh ải khét thì uống đủ, tỉnh chủ khét thì uống sẵn nó. Sai quảng bận uổn. Quảng bận uổn. Nó hảư cu tiêu quảng. Tuống, tuống quảng. Ăn tuống chủ tuống quảng tẳng té ꞌnọng cáu chặt thế, đâm nó mà nó nè. Nó ôi, mới vậy. Chứ mà bị vải, sao đàn nó, nó vải. Cái mình hấp cho cắn hấp ꞌnọi ꞌnọ. Pay chụp xăng nhé. Chụp xăng ꞌma lọt đường đao, chụp xăng ꞌma xống ban. Ơ, ban đường này. Ý là au ꞌnặm ỏi này, ꞌnặm mắm này. Au ꞌma ết ꞌvạy, au ꞌma khiên xê ꞌnọ. Au ꞌma nga xê ꞌnọ, au pa phi ꞌma chúc xáư, au cang ꞌmăn xáư ꞌlẹo là, nưa ꞌmăn au ꞌma nà. ꞌMăn báu đảy mư xắc ꞌhăng kin ꞌnặn, mư ꞌnặm. Au cang ꞌmăn xáư đảy, ải nà. Con xắc xia pay bôn lên bôn ꞌnặn nà, con ꞌnặn. ꞌXự ꞌnị shopping đi lung nớ. Au cang pa xáư ꞌlẹo là, bản năng ꞌhươn khảu báu ꞌmi lơi, pay xong ha cu ởn pả khảu ꞌnị. Au ꞌma ꞌmi ốc thân, ải ꞌmi ốc. ꞌNọ, hảư ải khửn ꞌma khửn ꞌnọ. ꞌNọng ꞌnọi nả ꞌnọng té che lơi, kin pa kin hảnh, ải ꞌnọi khong hảnh xa la pó căn pay ꞌnị ꞌnọ. Kin nay ꞌcọ ꞌnị coi ꞌmăn co lo xa đi. Bá lo ꞌnị ꞌnọng khửn ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌmi ta xong ꞌma bả lơi ải. Ải khửn ꞌma. Ờ, ꞌvá ải ha báu ꞌphăng xi, ꞌmăn ải báu kin ꞌlụk đơ, ꞌvá báu ꞌcôn nưng chaư. ꞌNị ꞌnọng à. ꞌMăn chí ꞌmi cú ꞌcôn. ꞌNị nà, ꞌmăn Khửn pay, khửn pay, khửn pay, khửn pay. Hơi! I Ben ꞌnị khanh quá, tai bả. Khao, khảu pên ꞌmạy ăn Khửn ꞌnị chắng pên cáy cưa, ải báu kin ꞌnặn, kin đảy ꞌnặn chắng bản. Đảy, đảy, kin ꞌnọi. Ải ꞌmăn khai xong ꞌhọi, điêu khảu kin quá. Chí báu kin em ꞌnọng nà, pay đuôi căn lan nà, mau khiêu, ꞌmăn lưởc kin xi khảu ha ꞌnọng, ꞌlẹo ꞌcọ chí ꞌma ꞌvạy, ꞌma ôi, ꞌma cho pa chơm cắp ꞌnọng ꞌma té ải ꞌnị, điêu a han ꞌnị căn ꞌnị. Báu đảy chon xáư là, trông ꞌnị trông ꞌnị căn. I lạp cuổi tẳng nà, ꞌma kin cuổi tẳng. Ờ, ꞌcọ pên xi ꞌnị ꞌmen, khảu úc thai ton ti khảu hên ꞌcôn ꞌnị. Lan chi pay hỏng ꞌngua ꞌnị, ải nu pay ꞌnọi ha báu kin Ải chí ꞌkham lơi ꞌnọ. Xắng ꞌma đảy ꞌnọng. A Lin. A Lin, A Lin. Tô dam pan nha ꞌma ꞌmăn tham căn lơi. Tham lơi nà, ải phảu nà ꞌnơ. Ôi, riếc ꞌme lơi, kho tẳng ꞌvạy. Cho thăn eng. Khảu ởn điêu thai ăn ꞌnị ki bản báu đảy. Riên phai ꞌmưng pay. Điêu thai. Kin ꞌma kin pay, pa ꞌvạy té ꞌnị, ải Lin té, ải Lin ꞌnị nà. Ải Lin, ải Lin ꞌnị nà. Thả ꞌvá dú nưa phơ đơn đơn. Khảu au xưa cắp ꞌnị. Nay au. Puốc ꞌme po báo ꞌmăn ꞌma ꞌlẹo, po báo, po báo ꞌmăn ꞌma ꞌlẹo. Páu í, páu í, páu í, páu thơ í. ꞌMưng bók uổn chua, uổn nà. Ui, chói bók ꞌvá chắc vơi. Uổn lơi, ꞌmưng chí ꞌma ngan ꞌcọ đảy, ꞌmưng bók té ꞌlương xao. Tham may, tham may. Ma Lin, Ma Lin. Ô hô, têm pay lơi. Tam ꞌmia ꞌnị tắp căn ꞌmưng tai xút là. ꞌChứa ꞌngu háu ꞌvạy tót căn ꞌnọ. ꞌPí ꞌnọng ơi. Ờ, ꞌma tơi, ꞌhau kin nắc cuổi, ꞌma tơi, cuổi ꞌcọ van pay lơi. Điêu ꞌma nà tơi. Ô, chí la tua. ꞌNọ. Ôi, van lắc ꞌhau chiêu, ải uổn lắc chiêu là. ꞌNọ.